ውዳሴሃ ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ ዘይትነበብ በዕለተ ሰንበተ ክርስቲያን ቅድስት። ተሰመይኪ ፍቅርተ ኦ ቡርክት እምአንስት፣ አንቲ ውእቱ ዳግሚት ቀመር እንተ ትሰመይ ቅድስተ ቅዱሳን፣ ወውስቴታ ጽላተ ኪዳን 10 ቃላት እለ ተጽሕፋ በአጻብዒሁ ለእግዚአብሔር። ቀዲሙ ዜነወነ በየውጣ እንተ ይእቲ ቀዳሜ ስሙ ለመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘተሰብአ እምኔኪ ዘእንበለ ውላጤ፣ ወኮነ ዐራቄ ለሐዲስ ኪዳን፣ በውሒዘ ደሙ ቅዱስ አንጽሖሙ ለመሃይምናን ወለሕዝብ ንጹሐን፣ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ወበእንተዝ ነዐብየኪ ኵልነ ኦ እግዝእትነ ወላዲተ አምላክ ንጽሕት ኵሎ ጊዜ፣ ንስእል ወነአንቀዐዱ ኀቤኪ ከመ ንርከብ ሣህለ በኀበ መፍቀሬ ሰብእ። ታቦት በወርቅ ልቡጥ እምኵለሄ ዘግቡር እምዕፅ ዘኢይነቅዝ፣ ይትሜሰል ለነ ዘእግዚአብሔር ቃለ ዘኮነ ሰብአ ዘእንበለ ፍልጠት ወኢውላጤ፣ መለኮት ንጹሕ ዘአልቦ ሙስና፣ ዘዕሩይ ምስለ አብ፣ ወቦቱ አብሰራ ለንጽሕት፣ ዘእንበለ ዘርእ ኮነ ከማነ በኪነ ጥበቡ ቅዱስ፣ ዘተሰብአ እምኔኪ ዘእንበለ ርኵስ ደመረ መለኮቶ፣ ሰአሊ ለነ ቅድስት። መቅደስ ዘይኬልልዋ ኪሩቤል እለ ሥዑላን በሥዕለ እግዚአብሔር፣ ቃል ዘተሰብአ እምኔኪ ዘእንበለ ውላጤ፣ ኮነ ሰራዬ ኃጢአትነ ወደምሳሴ አበሳነ፣ ሰአሊ ለነ ቅድስት። አንቲ ውእቱ መሶበ ወርቅ ንጹሕ እንተ ውስቴታ መና ኅቡእ፣ ኅብስት ዘወረደ እምሰማያት ወሃቤ ሕይወት ለኵሉ ዓለም፣ ሰአሊ ለነ ቅድስት። አንቲ ውእቱ ተቅዋም ዘወርቅ እንተ ጾርኪ ማኅቶተ ጸዳል ኵሎ ጊዜ፣ ዘውእቱ ብርሃኑ ለዓለም፣ ብርሃን ዘእምብርሃን ዘአልቦ ጥንት፣ አምላክ ዘእምአምላክ ዘበአማን፣ ዘተሰብአ እምኔኪ ዘእንበለ ውላጤ፣ ወበምጽአቱ አብርሀ ላዕሌነ ለእለ ንነብር ውስተ ጽልመት ወጽላሎተ ሞት፣ ወአርትዐ እገሪነ ውስተ ፍኖተ ሰላም በምስጢረ ጥበቡ ቅዱስ፣ ሰአሊ ለነ ቅድስት። አንቲ ውእቱ ማዕጠንት ዘወርቅ እንተ ጾርኪ ፍሕመ እሳት ቡሩክ ዘነሥአ እመቅደስ፣ ዘይሰሪ ኃጢአተ ወይደመስስ ጌጋየ፣ ዝውእቱ ዘእግዚአብሔር ቃል ዘተሰብአ እምኔኪ፣ ዘአዕረገ ለአቡሁ ርእሶ ዕጣነ ወመሥዋዕተ ሥሙረ፣ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ተፈሥሒ ኦ ማርያም ርግብ ሠናይት ዘወለድኪ ለነ ዘእግዚአብሔር ቃለ፣ አንቲ ውእቱ ጽጌ መዓዛ ሠናይ እንተ ሠረጸት እምሥርወ እሴይ፣ ሰአሊ ለነ ቅድስት። በትረ አሮን እንተ ሠረጸት ዘእንበለ ተክል ወኢሰቀይዋ ማየ፣ ከማሃ አንቲኒ ኦ ወላዲተ ክርስቶስ አምላክነ ዘበአማን ዘእንበለ ዘርእ መጽአ ወአድኀነነ፣ ሰአሊ ለነ ቅድስት። ለኪ ይደሉ ዘእምኵሎሙ ቅዱሳን ትስአሊ ለነ ኦ ምልእተ ጸጋ፣ አንቲ ተዐብዪ እምሊቃነ ጳጳሳት ወፈድፋደ ትከብሪ እምነቢያት፣ ብኪ ግርማ ራእይ ዘየዐቢ እምግርማ ሱራፌል ወኪሩቤል፣ አንቲ በአማን ምክሐ ዘመድነ ወሰአሊት ሕይወተ ለነፍሳቲነ፣ ሰአሊ ለነ ኀበ እግዚእነ ወመድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ፣ ያጽንዐነ በርትዕት ሃይማኖት ውስተ አሚነ ዚአሁ፣ ይጸግወነ ሣህሎ ወምሕረቶ፣ ይስረይ ኃጢአተነ በብዝኀ ምሕረቱ፣ ሰአሊ ለነ ቅድስት።